Ma janda, ma jomblo, ma duda, ma wa'ur ncengga labo rahin de, mai mena weli TV nahu dohoe, Bakao. O Baka, mai weli TV ke ndoke. TV ake na loa kabahagia dou, mai pu. O Baka, ai, de mpinga manusia dambe, de nggahi pae tis ca'um weli TV nahu. Serong kanari, ala kanari. Klose. Mpingae. TV cou ambam nggomi ke lenga? Weli p TV ake lenga, ne'es bahagia morimu, TV anti galau ngaran ke. Awi na re, ando siwe ntanda na la Lee Min Ho ma ne'e angi lao siwe ma kalai. Pala tiba-tiba ando siwe re bunuh diri, arti na re, TV nggomi re lengae, moda bunuh diri ke dou. Berarti lain TV nahu ntanda na. Masa? TV nahu ke lenga, TV na kabahagia ku dou, aina nggahi ma ncengga mbanta lenga, au ma ncengga beda negara alias ma lao TKW ka, na dula mbali na ntanda si TV nahu ake lengae. Ti imbi ku nahu ede lengae. Bada imbi ba nggomi ba bau rompa. Coba tes op tando nahu ke lengae, ampo imbi nahu re. Oe, oe Baka kambilo, ma cei ku nahu ma amba lo, ikau ke ma tes, nahu ma amba TV ke, TV anti galau, lain anti pecah lenga amba nahu ke. Tes sara'a si amba bune nggahi nggomi re moda rugi dou ni. Nahu rau tipu wara piti weli kai ku lengae. Karawi hade weki nggomi do sorseram da ntau kone piti di weli kai CD ra TV, made ra. Made mu pede re umbu pa kai piti ma ede, ain umbu kai dana. De mori au nggomi ake ma da ntau kone hiburan kone sato'i ni. Bera ne'e nahu ni au ka amba pangehe. Wati jadi amba pangehe ke nahu, nggomi ma sawai mpoki ede ni. Ti si welim wati pa. E Baka, ma ne'e si nggomi re karedi pu TV nahu ke sampe samade mu. Nahu di ma mbei nggomi ba lenga re ni. Oh, iyo, iyo, iyo. Nahu ma ngoa wa'u wei ku. Ngoa nahu di ma ngoa lo karedi. Caru re, nahu di ma mbei karedi romo sampe samade mu. Mbei ke nahu lenga, pai da anam re lao ntanda di uma dou ma kalai si. Wara si TV ndai na nangi. Papa, Papa, ne'e ntanda TV mada. Mori nggomi ore mpoa piti ti pernam kabahagia wei ra anamu. De aku ne naina sahe na eni ari siwe ari.